Всем ассаламу алейкум, друзья, всех приветствую. Кто-то скажет, что Ростов-на-Дону, а я скажу, что Ростов сегодня на мультфильме «Эркек айю». Да, мы расширяем свою географию, и мы приехали в Ростов-на-Дону показывать наш шедевр. Бюгюн мультфильмибизге келдигиз. Джаратдыгъызмы? Вообще бек джаратдыкъ. Вообще. Чётко. Мне мультфильм очень понравился. Я как раз-таки сейчас хочу лучше язык выучить, понимать, разговаривать на нём. И решила прийти с подругами. Они мне, конечно, переводили, что-то я сама понимала. Особенно мне понравились моменты, которые, ну, именно культуру могли передать. Были определённые моменты, которые в оригинале звучали по-другому. И, конечно, было приятно окунуться в эту атмосферу, когда находишься на родине, и как-то напоминает о своём доме. Бек джаратдым, бек ашхы. Быллай затла этерге Аллах кёб кюч-къарыу берсин. Бай тюгел быллай бир адам а кёрмегенме, бай Ростовда джылбент быллай бир барды деб а турмайма. Сеннге числону айтханлыгъыма, а так Аллах разы болсун, хар этген ишигизде Аллах болушуб барсын. Мультигизни джаратдым. Хаманда кюрешеме къарачай мультиклени, къарачай тилге кёчюрюлген мультиклени джандырыргъа, къайдам, сабийлеге привить этерге, сабийлеге байларгъа излейбиз да, тилни, динни, кесибиз уллу шахарда турабыз. Тёгерегибиз орусу да бар, башхасы да бар. И орус тилге юрениб барыб туралла сабийле. Сора ол себебден динни да, тилни да байлар ючюн сабийлеге бу быллай оюмла, быллай мероприятияла болушлукъ этерикди деб мурат этебиз. Сизге да Аллах болушсун. Очень понравился, спасибо большое. Да, спасибо большое, очень всё понравилось. А вы говорили, что будете просто стоять. Эм бек эсигизде не зат чам, не зат персонаж къалды? Кунг-фу панда кеси. О, кеси кунг-фу панда. Про либжу. Да, очень понравилось. Ну, про либжу, наверное. Да, про либжу. И персонаж кунг-фу панда, ну, сам. Как вы считаете, насколько важны такие мультфильмы? Есть ли смысл их делать? Безусловно, потому что, во-первых, вспоминаешь свой родной язык, вспоминаешь многие слова на нём, потому что, к сожалению, сейчас в другом городе нет возможности часто разговаривать на родном языке, и он забывается. Поэтому, ну, такие мероприятия очень хорошо для того, чтобы, во-первых, вспомнить язык, а во-вторых, собираться своим народом, не забывать друг друга, помогать друг другу. И, ну, Дополните. Всё сказали уже, спасибо. Ждём вас на следующих мультфильмах. Да. Всё, спасибо, что пришли. Къалай сагъыш этесиз, керекмиле былай мультфильмле? Ма былайла 100 процент керекле. Бай бир Ростовда, Ставропольда ча кёб тюлбюз, всё равно азыракъбыз. Ну, болгъанла, къарачай-малкъар миллет джыйылыб бир джерде, бай бир-бирлерин кёрюб таныгъан ол вообще игиди. Хар затны фундаменти барды. Сабий, джаш тёлю былай фундаментден алса, фундаменти да къаты болур, билими да иги болур, тили да, неси да, намысы да тюзелиб, барыкълы болур деб турама ал джашаугъа, Аллах айтса. Бюгюн сизни юсюгюзден ненча адам болуб келдигиз? 80. Эндиги джол ненча адам алыб келликсе? Эндиги джол бу мультикден сора Ростовда келлик, ёсгенигизден сора 200 келлик болур бизге. Именно сени юсюнгден ненча адам? Хо. 200? Эндиги джол, Аллах айтса. Сенден. Мы это сохраним. Аллах айтса. Аллах айтса. 200 адам Ростов-на-Дону эндиги джол, Аллах айтса. Чамларыгъыз аламат, ол бир мультигизден да бу мультикге къошуб, андан ары да къошуб барлыкъ болурбуз, Аллах айтса. Чамларыгъызны да джаратдыкъ. Всё актуально. А когда не хазыр, а когда не актуально дейсе да. Бек аламат, джаратдыкъ, къууандыкъ, къарадыкъ, кюлдюк. Вот и всё, подошли к концу наши показы, наши сеансы. Сегодня был, не хочется говорить последний, сегодня был крайний показ в городе Ростов-на-Дону. Дальше мы скоро выложим наш мультфильм в интернет. Распространяйте его, ставьте лайки, репосты, репосты. Всем ассаламу алейкум, приятного просмотра на просторах интернета.